Kusasi Voice Association, ti mamanam wʋsa yi na. Fʋ ya'a gɔs, su'os sojanam sa keŋ sa'am ba la'ad, bʋ' nidib pʋ'alim, bʋ' nidib pu'ab, bʋ' dap hali ka kum kena. Zina ti mamanam yi na ye ba bɔɔdi ba la'ad. Ka kam kɛ ka ti nid la kɔn' pian' kpɛla. Sister, daa wala? Nintaŋ a wala? Laafi bɛ. Laafi bɛ. Na, bɔ maal ka ya yi na lɔ bʋnwiid zina wala? Ɛɛn, ya sida, di nɔk daar nɛ su'os keŋ highways. Daar ti da zin'inɛ. Su'os ti da zin'inɛ. Ka ti zɔ ta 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 keŋ ma zaa. Tinam pʋn zɔ ka ba pʋ basi ti nɛ laafi. Ba bʋ' ti sieba, faan ti sieba phonenam. Ka kʋgʋs kae, ka ba vaae tablenam, kpa'as diib yoo yoo, kpa'as la'ad. Ti pu'a wana, man tan pu'a wana, ka soja sa lɛm bʋ' maal o nifi wana. O phone ka ba faan, ti pʋn zi' phone la keŋ kpɛn' si'a. Gɔsim o nu'ug. So tinam di'e o ligidi, ti zi' ligidi la kpɛn' si'a, ti kɛɛkɛnam, ti benchnam, ti tablenam. Ti kuli zi', si'el si'el la, si'el lɛm kae highways zina. Dina zug kɛ ka ti bɛ nintaŋ kaŋa. Amadu ya'a bɛ yamin, Amadu Hamza ya'a bɛ yamin, on zɔmi ti nimbaanlig, ka zɔ pu'a nimbaanlig, ka gɔs tinam na zi' si'a n kena paae kpɛla la. Ti zug la ka ti paae bɛ nintaŋ kaŋa la, ka ka' si'el si'el yɛla. Ti bɔɔd peace highways. Ti pʋ bɔɔd si'el si'el. Ti pʋ bɔɔd si'el si'el la. Ziim wʋsa.